Kơ jang lĕ lu klei čang lĕ čiăng brei arăng, kơ jang lĕ lu klei čang lĕ čiăng brei arăng ala čar rŏng lăn ƀuh thâo kơ klei yuăn ngă, ala čar rŏng lăn ƀuh thâo kơ klei yuăn ngă čăt ƀai, yua leh. Pô mĭn hăm jăn ih pô anăn. Năng tu lê ih anăn ih pô mĭn hăm klei jăn ih pô anăn. Jang brei bê knŭk kna. Pô mĭn msĕ klei ih mĭn klei drei kač drei ñu jam bớt yuăn pô sa ñu pô ñu. Jam bớt yuăn. Snăn ih kâo amâo mâo mdê ôh kơ klei mĭn kâo. Yang ngă amâo mâo mdê ôh kơ klei mĭn kâo. Yang ngă drei mđung video anăn, drei čiăng kơ ala čar rŏng lăn ƀuh. Drei čiăng kơ arăng thâo ala čar rŏng lăn ƀuh. Ala boh čar. Drei čiăng kơ leh anăn hlei pô mâo klei dưi, ala boh čar. Hlei pô mâo klei khăp, leh anăn hlei pô mâo klei dưi, arăng nao lač pô mâo klei khăp, chế tài ñu anăn lah. Čiăng đăm lŏ brei ngă dơ̆ng ôh msĕ snăn. Leh anăn đăm lŏ brei ngă dơ̆ng ôh msĕ snăn. Leh anăn msĕ si mđung ôh. Tơdah drei amâo mâo msĕ si mđung ôh. Leh anăn mâo pô thâo ôh. Mâo djŏ knŏng tăp anăn ôh ñu srăng mă, ñu srăng nao mâo djŏ knŏng tăp anăn ôh ñu srăng mă, ñu srăng nao mkăn hĭn. Msĕ snăn, mdah snăn dŏ joh jơ̆ng joh ngăn. Leh anăn hưn mdah dŏ joh jơ̆ng joh ngăn. Leh anăn hưn thâo kơ klei yuăn klin ngă čăt ƀai. Msĕ si čăm biêng hruê 21 ƀuh ya. Msĕ si čăm biêng hruê 21 ƀuh ya. Đa đa joh jơ̆ng leh mâo wah ngăn bĭt anăn. Đa đa joh 16 čô leh mâo wah ngăn bĭt anăn. Truh kơ 16 čô. Snăn jih jang hruê anei. Ênguôt snăk. Klei anăn yua ngă thâo bĭt yŭ ngŏ. Msĕ snăn ênguôt snăk. Yua ngă ênguôt snăk. Amâo thâo ƀuh digơ̆ ôh. Klei Dega drei dưi. Anăn drei ƀuh. Đưm đă lă lâo dih. Klei Dega drei dưi. Msĕ si arăng dưi arăng lač. Si ngă Dega drei dưi. Msĕ si êmô arăng lač. Pưk sang đang phê jih bha yuăn. Êmô anei drei ƀuh djŏ ih dih. Sang đang phê jih bha yuăn. Jih jang lăn yuăn drei ƀuh djŏ ih dih dih. Ala yuăn jih jang lăn yuăn. Pưk mă êa djuh jih kơ yuăn leh anăn Dega amâo mâo. Pưk mă êa djuh jih kơ yuăn leh anăn Dega amâo mâo. Duñ jah jao năm lih braih. Si ngă. Duñ jah jao năm lih braih. Duñ čang čŭt yuăn hue anăn nao boh. Pioh čŭt duñ. Leh anăn yuăn hue anăn nao boh. Pioh čŭt. Arăng leh anăn duñ êmô êkbao. Dega drei dưi. Arăng dưi yŭ dan drei dưi. Êsei tơrŏng seh jam tơrŏng êman Dega drei dưi. Êsei tơrŏng seh jam tơrŏng êman dôk dleh ƀiădah drei jing pô lăn, drei jing pô ala, ƀiădah drei jing pô lăn, drei jing pô ala, drei jing pô čar, ƀiădah drei sôk ti tĭng têñ yuăn. Drei pô čar ƀiădah mjing mâo lăn, yuăn dôk duah mnêč, dôk dưm mnêč. Mă drei bi mnêč jing ai mang jing kơ hlŭn. Mă drei lăn ala ñu drei jing lăn yuăn. Mă drei lăn ala ñu drei jing lăn yuăn. Snăn drei ƀuh lu snăk ênguôt snăk. Snăn. Hưn hriê kơ grăp mnĭt mmông grăp yang hruê ƀlĕ. Snăn. Hưn hriê kơ grăp mnĭt mmông grăp yang hruê ƀlĕ. Snăn. leh. Snăn drei ƀuh msĕ si tlâo mta klei arăng ñu lač anăn găm, drei ƀuh anăn ñu lač anăn, ñu lač anăn răm thâo. Ƀiădah ñu lač msĕ si drei ƀuh leh, răm thâo. Ƀiădah ñu msĕ si drei ƀuh leh, ñu pia anăn ñu mŭt lăm ñu thŭk về thường trực, ñu pia anăn Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu thŭk về thường trực. Snăn drei ƀuh anei tlâo mta anăn msĕ si ñu, snăn drei ƀuh anei tlâo mta anăn msĕ si ñu năng klei anei msĕ si drei ƀuh anăn. Mâo klei anei sa mta anăn ƀuh anăn. Mâo klei anei sa mta anăn ƀuh. Tự do đi lại kơ mâo. Tự do tôn giáo kơ mâo. Tự do nhóm họp kơ mâo. Tự do đi lại kơ mâo. Tự do lập hội, tự do nhóm họp kơ mâo. Leh anăn ngôn luận ñu pia anăn knŭk kna ñu leh. Leh anăn ngôn luận ñu leh. Dăp năng leh msĕ si mâo leh. Lŏ mă. Dăp năng leh msĕ si êlŭk lŏ mă Mi dih. Knŭk kna ñu tăn tăn sang ñu hlăm čar Mi dih. Knŭk kna ñu tăn tăn sang lăn mâo ñu. Ñu hưn dah leh ƀuh anei leh. Ka ƀuh ñu ƀlư̆ hruê ƀuh dah leh dah anei arăng jung ƀun čăm phung. Ka ƀuh ñu ƀlư̆ hruê ƀuh dah leh dah anei arăng jung ƀun čăm phung. Đa đa krêu dah Đêga drei mă thâo čih. Thâo ƀun čăm phung. Đa đa krêu dah Đêga drei mă thâo ngă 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 thâo ƀun čăm phung. Anăn đa đa ayŏng drei ngă ngă ngă. Anăn đa đa ayŏng lui pơk hmam dê ni dih kơ juă dah. Jing lui pơk hmam dê ni dih kơ juă dah. Jing ñu krư̆ ñu pia anăn krư̆ ai mang čih mơ̆n. Klei jing ñu krư̆ ñu pia anăn ñu ai mang ñu pia ƀĭng dê sô ƀĭng dê khan ñu ngă ƀu djŏ ôh snăn ñu pia ƀĭng dê sô ƀĭng dê khan ni dih. Pum sut phung pia anăn ram gang sô mrô anăn. Pum sut dah anei hĭn sa anăn. mâo mâo tui hdĭp ôh, hlăm klei hdĭp drei. Tơdah drei mâo mâo tui hdĭp ôh, hlăm ñu anăn. Ngă msĕ si mơĭt klei anăn ñu dleh ah. Ngă msĕ si ñu dleh, êdau kun ih dleh. Anei hĭn ñu dleh, êdau kun ih msĕ si êpia anăn thâo thâo ñu thâo mơh ta, msĕ si êpia anăn thâo thâo ñu thâo mơh ta, klei mâo tĭp sui anăp, mơh ta, tăk tăn yuăn pia anăn. Klei mâo tĭp sui čiăng phung mai đuĕ ih hlăm than lăn anei. Mai anăn čiăng phung mai đuĕ ih hlăm than lăn anei. Mai anăn mơh pia anăn mâo mơh anăn mâo ƀơ̆ng huă. Klei čih čiăng bruă kơ ƀuh ñu mjŏ ôh. Klei čih čiăng bruă kơ ƀuh ñu mjŏ ôh. Yuăn pia tăk kkuh kâo kơ čih čang ayŏng adei dôk hlăm, snăn mơh tăk kkuh kâo kơ čih čang ayŏng adei dôk pia thông tin ñu dih anăn cung cấp kơ mơh pô. Yuăn pia thông tin ñu dih anăn cung cấp kơ mơh pô. Brei drei čih čiăng cung cấp tŭ mơh. Čih čiăng brei drei anăn. Leh wơ̆n dôk hlăm čar Mi dih msĕ mơh. Drei leh wơ̆n dôk hlăm čar Mi dih msĕ mơh. Drei trŭn kang. Drei anak Đêga drei leh wơ̆n čih čiăng anak Đêga drei. Anak Đêga drei, drei yuăn klin. Čih čiăng anak Đêga drei, anak Đêga drei. Yuăn, ƀing drei yuăn klin. Ñu tơ̆ juăt anak Đêga drei. Ơ, snăn, atnei mông jih leh. Hlăm jơ̆ng mơ̆ dua ayŏng adei, atnei mông jih leh. Sang đung săm blŭ êdêm drei čăk lu, kăp đĭng mơ̆ sang đung săm blŭ êdêm drei.